Na 'nâu bơ̆n pơtrơp dơ̆ng bơ̆n lăng sen, wă pơdah sen. Na dơ̆ng pơdah sen 'nâu inh đei tơ'blŏk kơ bơ̆n tơmam bu huŏng 'nâu, apinh sư năm tơ inh tơ hơnăp 'nâu hă. Tơmam bu huŏng 'nâu. Tơmam bu huŏng 'nâu sư năm tơ inh bơ̆n hơnăp âu, kơ sư na iŏk âu. Khua Gre Điên, khua Gre Điên hai, sư na iŏk tơ hơnăp âu hă, chă hă. Anăn inh Gabriel, jơ̆ minh 'nu linh jang 'lơ̆ng oei tơ plĕnh 'lơ̆ng. Chu nơ̆r Kră Yang jur tơ ala teh, truh tơ Nasaret, chă adruh Mari, lăm pơlei noh đe lăng ưh kơ rơ-a. Lăm Nasaret hăm đei kiơ 'lơ̆ng ưh, apinh 'nĕ kơ yua minh nơ̆r pơma, na Nasaret mă sơngon pơm kiơ. Gô ăn kơ ih, ih gô anăp linh tơpă, ih gô tơpŭ, đe gô krao Sư Kon 'Bok Kei-Dei. Ơ duch, ih lăng lăng tôm tơdrong jang tơ ala teh, hăm đei tơdrong kiơ mă Sư ưh kơ kĕ pơm? Inh 'nâu jơ̆ đĭch đam Kră Yang. Inh gô pơm kiơ̆ thoi Sư wă lăp đon. Tôm tơdrong kiơ đei truh, ơ Kră Yang. Apinh pơm kiơ̆ tôm tơdrong thoi đei akhan. Inh bơih linh pơtao Sêsa, đơ̆ng bơngai Rôma athei na inh gơh năm, năm roi tơdrong âu tơ jơ̆p jă. Wă kơ rim 'nu băt tĕnh tĕnh jah pơm hloi. Alo, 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 alo. Yak trong truh tơ Betlehem, chă anih wă tep pơdơh anat dêh. Hnam tơmoi lơ hăm tôm mah. Gô inh mơ̆t lăng oei đei anih ưh. Wă tơpĕch lăng. Anih lăm hnam tơmoi pă đei bơih. Apinh ih năm tơ anih nai. Băt oei đei anih nai. 'Nâu bơih hnam tơmoi Betlehem. Rŏ lăng oei anih. Wei pĕch lăng oei đei tơ. Nơ̆r 'nâu bơ̆n bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n pơtrơp dơ̆ng lăm tơdrong hơri suang. Pơlei Đôr 2, pơlei Groi, pơlei Wêt. Na pơtrơp dơ̆ng pinh lu sen. Ina tral mă. Lu iĕm 'nĕ kơ hli, yua kơ inh wă roi kơ tơdrong 'nao 'lơ̆ng âu. Măng âu tơ pơlei Đawit đe tơpŭ kơ 'Bok dŏng pơklaih, Sư jur wă dŏng pơklaih bơ̆n. 'Nâu bơih tơdra wă kơ iĕm năm chă Sư. Đei minh 'nu kon nge đei tơsu khăn tơ'bĭch lăm bơng 'nhĕt kro, lăm măng tơngiĕt. Ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti. Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai Sư lăp tơ ala teh âu. Đei tơpŭ bơih kơ 'Bok dŏng pơklaih. Yua kơ kiơ đei roi tơ'băt tơdrong hiôk hian kơ lu bơ̆n. Đei minh 'nu kon nge tơsu khăn tơ'bĭch lăm bơng 'nhĕt kro lăm măng tơngiĕt. Noh bơih tơdra mă bơ̆n 'bôh nhen, wă kơ bơ̆n năm chă kon nge tơ pơlei Betlehem. Bĕ bơ̆n năm dang ei hloi. Năm chă kon nge mă 'nao tơpŭ. Bĕ bơ̆n năm. Đĭ tŏk bŏk măng mu thoi âu, lu iĕm truh tơ ning đơ̆ng đei tơdrong kiơ? Kơplah nhôn trăl kơmăng wei lăng triu, 'bôh hơdah rang chrang mơnhal, đei nơ̆r linh jang 'lơ̆ng akhan: Lu iĕm 'nĕ kơ hli, inh wă ăn kơ iĕm tơdrong 'nao 'lơ̆ng. Pơlei Betlehem lu bơ̆n, jơ̆ anih tơpŭ kơ 'Bok dŏng pơklaih, jur dŏng pơklaih. 'Nâu bơih tơdra pơsĭt đơ̆ng plei 'lơ̆ng jur tơ teh đak, jing kon bơngai. Đei minh 'nu kon nge tơsu khăn tơbĭch lăm bơng 'nhĕt kro tơngiĕt tơngiot. Tứ phương trời xa Ngày Đêm lần theo sao sáng, chưa tắm nắng tối tắm sương bao ngày tháng qua. Bên tâm vừa sông vừa non, vượt qua đường xa nguy biếc, quyết tâm đi tìm Vua nuôi Giáng sinh nơi trần. Thiêng trông vì sao hiên trên trời cao chiếu sáng, không có Chúa Giáng sinh nơi đền của Vua. Giờ đây làm theo vì sao về nơi làng quê yên vắng, Bêtlêhem là nơi Cứu Chúa sinh ra đời. Nào ai trôi miên chìm trong buồn lo đau đớn, mau đến với Chúa đón luôn mong đợi cảm thương. Ngài ban niềm vui bình an, niềm tin ngày mai tươi sáng, sống trong hy vọng chan chứa tháng năm an bình. Pơchrang hơdah kơlĕch. Đei sơnglŏng pơchrang hơdah lĕch. Tơbăt đei kon nge tơpŭ lăm măng noh. Năm ngôi druh kiơ̆ sơnglŏng hơdah tơ plĕnh. Lu bơngai hơgei yak năm trong ataih. Yak năm pơmat tat gleh glăn. Ngeh kơ tơ'bơ̆p tơ pơlei Salem. Nơ̆r 'Bok khan lê̆ hơdrol tơ Betlehem. Noh jơ̆ anih tơpŭ kơ kon nge. Lu bơngai hơgei chu yom. Yak năm kiơ̆ thoi nơ̆r Kră Yang. Đei sơnglŏng pơchrang ba trong. Lu nhôn yak năm đơ̆ng ataih. Yak kiơ̆ sơnglŏng hơdah năm chă kon nge pơtao. Đơ̆ng 'Bok khan lê̆ hơdrol đe chih hơdăl tơdah pơlei Betlehem bơih anih đe tơpŭ kơ pơtao. Truh tơ âu đei minh 'bar nơ̆r kơkuh kơ 'Bok tŏm klaih, hiôk lăm đon hơpơi. Apinh pơyơ̆r tơmam gĭt âu jơ̆ maih. Noh jơ̆ akâu Yang 'Lơ̆ng rŏ Sư. Jrap kơkuh 'bơ̆t anăp tang dŏ. Tơdrong rŏ sor gĭt kăl rang hơdah đơ̆ng anih pơtao. Apinh pơyơ̆r kơ 'Bok tŏm klaih 'long 'bâu phu. Tơdrong 'mêm mơnat jơ̆ 'bâu phu jơ̆p jang. Sư bơih pơyơ̆r tơmam soi mă tih hloh. Chăl arih ưh kơ đei yoch, pơyơ̆r nơ̆r krao khan tan. 'Nâu pơgang 'bâu phu, tơbăt năr pơmat tat, lăm pêng năr iung arih, wă pơklaih akâu jăn gah bơhngol, đe bu lui sơng iŏk đei tơplih 'nao lăm chăl arih. Kră Yang Yêsu jur tơ teh đak, rơih iŏk anih bơng 'nhĕt kro, lăm adrong triu dơnuh hin, dŏng pơklaih bơngai yoch ôr krao. Sư đei lôch tang tơ 'long pơglang, kăl dêh đei tơpŭ ăn kơ Kră Yang, 'noh bơih wă pơklaih kon bơngai lăm teh đak. Ơ bôl bŏl, lui bĕ kơ Sư, wă kơ đei tơdrong arih ling lang đơ̆ng Kră Yang ăn. Lăm tơdrong hơri suang, pinh plei Tuơh Klah. Adrol hloh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei oei hơdai kơ đĭ đăng lu bơ̆n, ăn kơ lu bơ̆n đei tơdrong iĕm akâu. Năr 'nâu bơ̆n đei gơh hơkŭm hơdai. Bơnê kơ 'bok tho, thây păng kră hnam yang. Lăm hnam kŭm Plei Brel Dôr đei tơgŭm, đei gơh pơjing hơmet lăm tơdrong kŭm kuh lăm năr 'nâu. Kŭm đei hơkŭm hơdai lu bơ̆n. Kŭm hiôk bơnê kơ lu bơngai wei lăng hơ'lơ̆p đơ̆ng rim pơlei. Bơ̆n kŭm đei tơgŭm lăm tơdrong hơkŭm, tơgŭm lăm tơdrong jang, hơdai lăm tơdrong suang hơri, pơm kĭch sen. Bơnê kơ đĭ đăng hơ'lơ̆p bơ̆n đơ̆ng 10 tŏ pơlei. Lăm năr 'nâu bơ̆n đei wang hơdai hơkŭm đĭ đăng tơ âu, hiôk bơnê kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Apinh pơi 'Bok Kei-Dei tơgŭm oei hơdai chông nhăk lu bơ̆n đei tơdrong chơt hiôk lăm 'Bok Kei-Dei, đei đon lui kơjăp lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Apinh bơnê kŭm kơ đĭ đăng. 'Nâu bơnê kơ 'Bok Kei-Dei, bơnê kơ đĭ đăng kơ lu bơ̆n, tơdrong bơ̆n hơkŭm lăm jơ 'nâu keh đang tôch đo. Apinh bơ̆n ră oei hrĕh. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh ăn pŭn hiôk rim 'nu bơ̆n. Nhôn pơi apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm pêng 'năn Yang. Pơi apinh tuh ăn trong 'mêm ling lang ling lang đơ̆ng Yang 'Bă. Pơi trong mơnat ăn đĭch jrŭ să rơkah rơkai đơ̆ng Yang Kon. Păng wă kơ đĭ đăng lu bơngai lui, lu hơ'lơ̆p iĕ 'nâu Kră Yang đei tơdrong lui tơpă 'noh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng oei hơdai, wă kơ Yang Bơhngol 'Lơ̆ng bơ̆ jang lăm jơhngơ̆m rim lu mă kah lui bơih kơ Ih Kră Yang, wă kơ đĭ đăng lu bơngai hơ'lơ̆p 'noh đei đon lui wă pơm kiơ̆ nơ̆r Ih wă gơh chơt hiôk lăm Ih ling lang. Apinh Ih oei hơdai, Ih wei năng đơ̆ng dang ei dĭng truh tơ năr Yêsu Krist jur iŏk nhôn dơ̆ng. Amen. Bơnê kơ đĭ đăng. Apinh lu bơngai tuăt 'bar năm tơ hơnăp 'noh. Lu tơm tuăt 'bar năm tơ hơnăp 'noh. Apinh tuăt bơ̆n lĕch bơ̆n mă tơ 'noh. Wă hơnăp hnam kŭm 'noh. Apinh tuăt bơ̆n lĕch bơ̆n mă hơnăp hnam kŭm 'noh. Tuăt tŭ hă. Tuăt mă hă. Tuăt tŭ lĕch bơ̆n.